हेलो जी, राम राम जी सारया ने। तो थे सारा कियां हो? मैं उम्मीद करूँ थे ठीक हो, स्वस्थ और तंदुरुस्त हो। हर रोज ब्लॉग में थारे खातर, थारे परिवार खातर मेरी हर रोज नई दुआ निकले। तो भाई आपां हर रोज दुआ करां नी तो एक दिन तो दुआ आपणो भगवान कबूल करे। तो मेरा प्यारा भाई बहनों, थारे खातर दुआ निकले। ओ है मेरो भाणजो हर्ष, जको कि आज फाइनली 2 दिन मेरे कने रह के जाण की तैयारी करे और जाण लाग रियो है। तो मैं इन्हें या कहूँ, भाई तेरी मम्मी ने राम रमी दे दी बेटा। तो आ बाइक खड़ी है जिके पर कि बेटा ने छोड़ के आसी, तो भाई गाड़ी में जासी, तो इन्हें स्टेशन तक आपणो बेटो छोड़ के आसी। तो आ बाइक खड़ी है, तो भाई मैं थोड़ी थोड़ी शूट कर ल्यूँ हूँ। थाने ठा ही है भाई शूट माड़ो मोटो कर द्यूँ तो थाने दिखा द्यूँ, नहीं तो इयां कह द्यो कठे बाइक अर कठे गई, इयां ही लाग रया हो। आ बात हो जे। तो इब आ खड़ी है और इब आपणो बेटो आ गयो और दोनों भाई भाई जावेगा। तो हर्ष कुमार ने छोड़ के आसी, तो भाई वो रेडी हो गयो और इब वो जाण लाग रियो है। तो भाई समय कियां निकल गयो पतो ही कोनी लाग्यो। 2 दिन नेहरा काढ़ता काढ़ता मसां ई तो 2 दिन आयो और भाई 2 दिन कियां निकल गया पतो कोनी लाग्यो। भाई अब आपां लागस्यां काम को में, तो वो भाई जल्दी चलो गयो। सुबह मतलब कि बींगी गाड़ी को टाइम हो 7:45 गो, तो वो 7:30, 7:15 बजे के लगभग चल गयो। तो इब मेरा बर्तन पड़्या ही है चाय गा, तो थाने ई ठा है सुबह सुबह तो आपणो काम भोत सारो बिखरयो पड़्यो रह्यो है, लेकिन मैं शाम ने भी समेट गे तो सोऊं भाई। सुबह सुबह कई बारी सुबह जल्दी ना लागी जाए तो कोई आ ई जाए घर तो बिखरेड़ो गंदो लागे, तो मैं लगभग 2-3 बारी समेटबो करूँ, मने बिखरेड़ो आछो कोनी लागे नी। तो समेटबो करां, जियां भी मने टाइम मिले बियां बियां मैं समेट गे रखबो करूँ। तो बढ़िया लागण लाग रिया थारे सागे सफर। अभी मेरो साल कंप्लीट होण में 2-3 महीना पड़्या है। तो भाई मने ज्यादा हूँ ज्यादा थे सपोर्ट करो मेरा भाई बहनों, और मेरी वीडियो थाने अच्छी लागे, मेरी बातां थाने अच्छी लागे, मेरा विचार थाने अच्छा लागे, तो थे आगे भी शेयर कर दे करो, ताकि मने मदद मिल ज्या, जिको मैं वो काम लाग रही हूँ करण ने। तो बींग मां मेरो हौसलो और मजबूत हो ज्या। भाई टाइम तो देखो साल को टारगेट आपणो रखेड़ो है, भाई 1 साल में आपां ने भाई वो सारो क्राइटेरिया है वो कंप्लीट करनो है। तो आपां कंप्लीट करण लाग रही हूँ मैं, मेरी मेहनत तो ही लाग रही हूँ और सागे थे मेरा भोत ही अच्छी तरह सपोर्ट दिए हुए हो। तो ओ आपणो बेटो लाग रियो है भाई, तो फोन में ही लाग रियो है ओ तो। और इब देखो बाहर को मौसम थाने दिखाऊं तो आज तो मेह आणो स्टार्ट हो गयो, तो हल्की फुल्की बूंदां के सागे बारिश को भी आगमन हो गयो, तो बारिश होण लाग रही है। तो इब थे देख सको, इब ज्यादा ठंड सी और गर्मी सी, ई वजह हूँ मौसम को बदलाव इस बार है कुछ अलग सो ही हो रियो है। एकदम गर्मी भी कोनी आण लाग रही और एकदम सर्दी भी कोनी आ। ए देखो कपड़ा, आने मैं तीन बारी बाहर सुखा दिया और तीन बारी आने मां सुखा दिया। तो बरसात आ जावे जण तो मैं आने पूठा मां ल्या गे गेर द्यूँ, और जब बरसात रुक ज्या तो मैं आने पूठा बाहर, तो आपणो बेटो कदी बाहर आवे कदी मां आवे। तो थाने ही बेरो है भाई, बच्चां को तो टाइम पास होवे औखो ही है, बच्चां को क्यूं, बुजुर्गां को भी कोनी होवे। तो इब मैं नहा गे आई हूँ, तो मैं गई बांगे घरे, जकांगे ओ भाई बेन आपणी खुदकुशी कर ली, बठे मैं मोखाण जा गे आई भाई। तो मैं गई कोनी, पहली बारी गई हूँ, क्योंकि माँ ही जावे, मैं न्यारी हुई बाद में। अब मने आ जिम्मेदारी भी पूरी करनी पड़े। आपां वापिस ल्या तो कोनी सकां बीं इंसान ने, लेकिन आपणा कुछ शब्द हुआ जकां हूँ आपां अगले ने धीर बंधा सकां, बीं परिवार की भोत ही खोटी हालत हो जावे, जका के घर हूँ माणस चल्यो जावे। तो इब थे देख सको। तो जी राम राम जी सारया ने। तो थे सारा कियां हो? मैं उम्मीद करूँ थे ठीक हो, स्वस्थ और तंदुरुस्त हो। तो भाई म्हाने, थाने ठा ही है भाई, घर गे काम की जिम्मेदारी के सागे सागे म्हारी और भी भोत सारी जिम्मेदारी हो ज्या, जकी कि म्हाने पूरी करनी पड़े। तो एक जिम्मेदारी को थारा आगे मैं जिक्र करूँगी। तो ब्याह शादी में म्हे जावां नी, जद तो देखो म्हे खुश होवां, भई आज म्हे ब्याह शादी में जाके आई हाँ। भजन कीर्तन में जाऊँ तो मैं और भी ज्यादा खुश हूँ। और जियां मान ल्यो कठी मंदिरां में धोक मारने जाऊँ तो भी मैं भोत ज्यादा खुश हूँ। लेकिन अब मैं अलग होगी नी तो वो काम मेरी सासू माँ ही करे, सासू माँ जावे। लेकिन अब मन्ने अलग हूँ मेरी जिम्मेदारी भी पूरी करनी पड़े। तो मैं आज बांगे घरे गई, जकांगे पड़ोस में आ घटना होगी, जकांगे वो काम होग्यो भाई, बा छोटा छोटा बच्चा ने छोड़गे मेरी भेन है भाई खुदकुशी कर ली। तो मैं बांगे घरे आज बाने सांत्वना देण ने पहुंची बांगे घरे, जकां आ होगी, तो बहुत ही औखो लागी बे चीजां देखगे। तो बहुत ज्यादा दुखी है बांगो परिवार। और भाई म्हे तो धीरज ही बंधा सकां और कुछ ही कोन कर सकां। तो अगर किन्नी धीरज बंधाने को भाई बंधानो पड़े तो जरूर बंधाओ भाई, आपां किंगो दुख कोन काट सकां, लेकिन कुछ आपणा शब्द ऐसा हुवे जका हूँ आपां किन्नी धीरज बंधा सकां। तो भाई जिम्मेदारी सारी पूरी करनी पड़े, जानो भी पड़े। तो आज मैं बठे पहुंची, तो कई दिन होग्या भाई सासू माँ ही जावे, लेकिन आज मन्ने ही जानो पड़ग्यो। तो भोत ही भाई दादी ने देख के भोत ज्यादा दुखी होयो मन। और बुएर सासू है बांगी, बिंगी बाई की नणदां है, बे बाने देख के भी भोत दुखी होयो मन। तो भाई रोनो पीटनो ही रह जावे और जान आला तो उठ जावे। और एक जका आई मौत जावे बो तो भाई बिंगो फेर भी कम गम हुवे, बीमारी होज्या बिंगो कम भी हुवे, और खुदकुशी कर ल्या बिंगो गम के चीज हुवे, बी बात को तो आपां ने अच्छी तरिया ध्यान है। तो मैं गई, मने तो औखो लाग्यो और मैं भी शायद आपका आंसुआं ने रोक कोन पाई बठे, क्योंकि बांगो ई तरीका को देख्यो तो मने भोत ज्यादा दुख होयो। तो धीरज बंधायो, मेरो जितो कुछ हो सक्यो मैं बंधायो बाने धीरज। तो जानो पड़े और इसी घड़ी में, इस्या टाइम में, इसी जिग्यां जानो भोत ही औखो हो जावे। तो मैं गई, लेकिन मैं नहाई भी कोनी, मैं मको बिसी की जिसी मैं मेरो काम करगे मैं पहुँच गई। तो मैं ज्यादा कुछ करनो सही कोन समझ्यो, ना ही मेरो होयो। तो मैं माता रानी हूँ मेरी बी बहन खातर प्रार्थना करूँ, भई बण वो काम कर लियो। भाई कोई भी क्रोध में आगे कर्यो है या दुखी होगे कर्यो है, बो काम सही तो बो कोनी, लेकिन अब बिंगी आत्मा ने माता रानी शांति देवे और बिने भाई आगे भी आछो, ताकि भई कोई परेशानी ना आवे, आछी तरिया बिंगी आत्मा ने शांति मिले और सब कुछ सही करे। तो जान आला तो उठ जावे, पीछे बांगी घरगे सागे भोत सारी बांगी यादां जुड़ जावे, भोत सारो। अब कदम कदम पर बा बेन याद आसी, काम करसी तो भी बा याद आसी, बारे जासी तो भी आसी याद, बरत करसी तो भी याद आसी, बा तो याद आनी ही आनी। दो छोटा छोटा बच्चा ने छोड़गे उठगी। तो वे बच्चा भी, इब तो वाने बेरो कोनी भाई म्हारी माँ कोनी, चलगी के, लेकिन धीरे धीरे जियां जियां वक्त आगे चालसी, जियां जियां जख्म ताजा होवो करसी। जख्म भर भी जावे वक्त जाने सागे सागे, लेकिन कई बार इयां भी होज्या भई जख्म गहरो होज्या वक्त जियां जियां जावे। तो मैं जागे आई, बे चीज मैं थारा आगे बयान करगी तो थे समझ सको भई अगर कोई इजाजत भी देता तो मैं ना बनाती, क्योंकि मेरा हाथ भी कांप उठा है जब इसी चीज की मैं वीडियो शूट करूँ तो। तो मैं कोनी करूँ, और अगर वे मने इजाजत भी दे दिया तो मैं बांगा घरगी वीडियो कदी ना बनाऊँ, क्योंकि इसी घड़ी मां मैं बाने देरिया बंधाऊँ न कि बांगी कोई वीडियो बना के लेगे आऊँ। तो जको कुछ मैं देख्यो हूँ वो चीज थारा आगे बयान कर्यो हूँ, न कि बांगी शूट करगे मैं थाने दिखाऊं, तो मेरे लिए भी आच्छी बात कोनी, के दिखावां आपां भई ई चीज को। तो बांगा दुख ने समझ्यो और शायद मेरूं कुछ कोशिश हो सकी बा मैं मेरे बां खातर करी, मैं मेरो फर्ज निभायो हूँ थोड़ो भोत जिको कुछ भी लाग्यो। तो ठीक है भाई, अब मैं लेऊँ इजाजत, मिलस्यूँ अगला व्लॉग में, तब तक थारो भोत भोत धन्यवाद।